Pertama lebe, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Anak beru kami, Ginting Mergana, jenda sitik pebetehen kami man bandu, i bas kami kalimbubu si ngalo bere-bere, jenda setuhuna suh kami teremna. Tapi mungkin lit dahin si la terencana, maka bagenda ngenca perpulungen kami wari si sendah. Anak beru kami, jenda ning kami, terpujilah keagungan ras kemuliaan Tuhan. Uga maka bage ning kami, sebab suh paksa gundari enda kekelengenna terkejap man kita segala-segala. Termasuk jenda ndai idah kami impal kami Aljair Ginting. Ia setuhuna kurang sehatna. Nderbih sebelum ku jenda cek nge ia lebe ku rumah sakit Kota Can. Tapi kekelengen i bas perukurenna em banca jumpa kita wari si sendah. Jadi, man kam silih kami bage pe turang kami, bas sada enda teridah kalah pagi kekelengenndu nandangi seninandu kerina, bage pe kami kerina sangkep geluhndu. Bage me arapen kami. Jadi man kam bebere kami duana. Jadilah kembalemen ate nandangi sangkep geluh Ginting Mergana, bage pe sangkep geluh Tarigan Mergana. Enda setuhuna kata sada enda sederhana, tapi kajianna dalam me. Kena anak sekolahen, tapi la perlu nari kujabarken. Bagem ning kami bas kalimbubu si ngalo bebere, akhir kata, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab i bas lias ras perkuah ateNa, lit ka kita pulung i Jambur Sibaya enda lit i bas mejuah-juah. E maka i bas si ngerana kami i ja man bandu kempu kami, Lola, kempu ninina, nande Ginting, kam enggo njabuken bana, i ja kam bas wari si rebih enggo ndatken pasu-pasu arah Bapa Pastor. E maka i bas si lanai palah kukataken tera kempu ninina, i ja i bas tengah-tengah jabundu pagi, ibandulah jadi sukutna Kata Dibata. Gelah i ja pagi la tengtengna ukurndu, sebab adi manteki perjabun si mbaru enda, setuhuna labo mulus, melala enda gelumbang-gelumbang si man bentasen, tapi i bas si e pagi ertoto kam man Dibata, gelah jabundu e pagi jadi jabu kalak si erkiniteken. Enda me kataku man bandu, nande Ginting. Jadi man bandu kuataken ka anak kami, ras pe bebere kami, nande Lola nakku, Bapa Lola, bebere mamina, kam enggo pejabuken kempu kami, nakku. E maka i bas si ertoto kami man Dibata, nakku, sangap kam pejabuken kempu kami. Sehat kam, tambah-tambah rejekindu, gelah i ja i bas kerna perjabun kempu kami pe jumpa pagi ia anak dilaki ras anak diberu. Enda me toto kami man bandu, anakku, bebere mamana, mamina, ras pe nande Lola. Aku pe situhuna, anakku, i bas wari si rebi ertambar nge aku, e gia kitik kal keri ukur anakku ndai ateku. E maka kupala-palai nakku. Enda me kataku man bandu. Kataku enda kata tambah nakku, bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab iberena man banta cuaca si mejile guna perjabun bebere kami. I jenda kutujuken langsung man kam bebere kami duana, selamat kam menempuh hidup baru. Sawir perjabunndu, kelengi perjabunndu, gelahna teridah pagi, keleng pagi atendu ngenen orang tuandu. Man kakak kami, persabang kami, selamat kam pejabuken bebere kami. Sehat kam, melala rejekindu. Bujur. Bujur i bas kesempaten enda. Kempu kami Lola. Kam waktu itu lahir, pulang ke rumah naik mobil Karo. Jadinya ini seperti terkejut Karo karena hari ini, semalam kam udah dapat pasu-pasu dari Tuhan. Dari itu, nakku, kam duana kempu, sayangi mamakndu sama bapakndu, mamandu ras mamindu, nakku. Dia seh kal akapna, setuhuna, adi iukuri secara doni, erpala-pala kal ia pegalang-galang kam. E makana, kelengi mamakndu, nakku, kelengi bapandu. Reh kam ku rumahta Tanjung Sari, deher rumahndu waktu kam lahir, gelah banci ka kam ngerana-ngerana ras aku, Karondu, sebab aku nari ngenca, bolang enggo dilo Dibata. E maka siap-siapken waktundu, bage pe kam bebere kami ras anakku. Bujur. Dage pertama-tama sikataken bujur man Dibata, i ja i bas pengarak-ngarakna, maka banci pe kita bas wari si nderbih seh sendah i bas keriahen ukur denga bas perjabun kempu kami, Lola ras Putra enda. Jadi, pertama, tujuken kami kata kami man bebere kami, Bapa Lola ras anak kami, Nande Lola, i ja kam bebere kami ras anak kami, sangap kam pejabuken kempu kami. Bas si enda Dibata tetap sinemani kam ras masu-masu kam, gelah ermeriah ukur kita ku bas wari si reh. Selanjutnya kepada cucu kami, Lola. Tadi sebetulnya bolang pastor mau ditunggunya sampai acara ini. Tapi karena tadi tiba-tiba ada telepon, katanya dia harus pulang ke Jakarta, tiketnya belum diambilnya, jadi dia buru-buru tadi sama bolang Pasar 9. Tapi titip pesan dia, bilang nanti sama si Lola, apa yang saya pesankan semalam sewaktu pemberkatannya itu, itulah renungkan dalam hidup rumah tangganya. Itu tadi pesannya. Jadi pesan ini sudah saya sampaikan dan terima, jaga kelestariannya. Bukan disimpan, tapi dijaga kelestariannya. Selanjutnya, di mana kami juga sangat bangga di mana dalam acara berumah tangga kalian dengan Tarigan Mergana ini suatu hal banyak yang menunjukkan misteri-misteri takjub. Ini harus diingat Lola. Itu ingat, bahwa itu tanggung jawab yang besar. Jarang orang pemberkatan ada tiga imam. Nah, ini harus sebagai renungan dalam rumah tangga, dalam menjaga kelestarian rumah tangga. Misalnya ada sesuatu yang kurang cocok, nah, ini harus ingat, ya, yang saya kecewakan ikut tiga imam. Nah, ini satu pesan Bolang. Kemudian selanjutnya, kami ini, Bolang udah tua. Jadi, dekat itu bukan berarti karena itu maka sangat kenal. Tapi pertemuan itulah yang membuat rasa akrab itu semakin kuat. Kempu ini ke rumah kami, supaya keakraban antara Bolang dengan cucu kami Lola dan ini Tarigan Mergana, dan kebetulan juga kami Tarigan. Jadi dalam hal ini harus Lola yang pandai ke Tarigan Mergana yang ada di kampung, supaya kami ada nilai di hadapan mereka. Itu maka pandai-pandai. Ini pesan dari kami. Karena kami ada nilai kami di keluarga Tarigan Mergana, jika Lola pandai menempatkan diri di keluarga itu. Kemudian kepada ini, pesan kepada cucu kami kedua yang pada hari ini membentuk rumah tangga, man bandu Kempu, Tarigan Mergana, i ja i bas peristiwa si nderbih ras si sendah enda merobah sikap i bas dirindu sada lebe, sebagai tanggung jawab dewasa si enggo ipertanggungjawabkenndu i lebe-lebe Dibata ras i lebe-lebe manusia bas wari sendah. Jadi i bas si enda, je harus pandai-pandai kam petukar. Selama enda si kelengindu paling utama bapandu ras nandendu. Tapi enca mulai bas wari sendah, enda harus ka kam terbeluh engkelengi mamandu ras mamindu. Dan itu juga kepada Lola. Terjadi pertukaran yang ini. Artinya selama ini cuma bapak sama mama. Jadi mulai hari ini juga harus lebih pandai mengasihi bibi dan kila yang ini baru di berkat Tuhan itu ya pasti mengalir pada rumah tangga kalian cucu kami. Jadi saya rasa inilah yang pesan kami kepada Lola yang baru membentuk rumah tangga. Jadi enda maka kami man anak beru kami Ginting Mergana kerna pesan-pesan arah kami Singalo Perninin, kata enda kata tambahen, apa denga kita si nambah.